တနံၤညါအံၤန့ၣ် ယထံၣ်ဝဲဒၣ် ပှၤပာ်လီၤဝဲဒၣ် တၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤတခါမး, ယကဖးပျး, ဒီးတချုးလၢဖးပျးဝဲန့ၣ် ကကွၢ်ပျးတၢ်ဂီၤ, တၢ်ပၢၢ်ဆၢနံၣ်ပှဲၤန့ၣ် နကွၢ်ဝဲ, နမ့ၢ်ကွၢ်လၢ နမ့ၢ်ဒိလီၤလၢ Karen Army ပှၤကညီသုးန့ၣ်, တၢ်ဂီၤပၢၢ်တၢ်ညါဒီဒူၣ်န့ၣ် ပှၤကညီသုးလဲၤလဲၤပၢၢ်တၢ်ညါ. ပှၤကညီမးပှၤကညီ, ဒီးအလီၢ်လံၤအိၣ်သီအိၣ် မ့ၢ်အိၣ်ပှၤကညီန့ၣ်, ဒီးနမ့ၢ်လဲၤဆီၣ်လီၤဝဲဒၣ် အဒိ အကဲဝဲတၢ်လၢတၢ်ဂီၤဖျါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တနီၤနီၤဒီးကဲဝဲတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤ, ပှၤကွဲးဝဲဒၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ တဘျီတခီၣ်န့ၣ် ကဲဝဲ YouTube ပှၤဒိတၢ်ဂီၤမူမ့ၢ်ဂ့ၤမးနီၤ, အဒိ တၢ်ဂီၤယါကရၢၢ်န့ၣ် ပှၤယဘျုးနံၣ်လံ ယဲလၢ New York Times. အဝဲဘၣ်တၢ်ကွဲးလၢ New York Times ဒီး အဝဲ New York Times တၢ်ကွဲးလၢ 12 နံၣ် လၢပူၤဝံၤ 12 နံၣ်န့ၣ်, ပူၤဝံၤ 12 နံၣ်တၢ်ကွဲးဒီး Myanmar Signs Truce With Ethnic Rebel ဒီးအဃိန့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ် 12 နံၣ် အဒိနမ့ၢ်ဆီၣ်လီၤတခါတခါဒီး အဝဲတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤဝဲတခါတခါန့ၣ် အိၣ်ဒီးနံၣ်သ့ၣ်တဖၣ်, 4 နံၣ်အိၣ် 2 နံၣ်အိၣ် တၢ်တခါအံၤ 3 နံၣ်. အဝဲ 3 နံၣ်, တၢ်တခါ 6 နံၣ် တၢ်ဂီၤတဘ့ၣ်ပှၤဒိဝဲယံာ်, အါတက့ၢ်နံၣ်အိၣ်လီၤမး လၢတၢ်တဘ့ၣ်အိၣ် 5 နံၣ် တၢ်ဘ့ၣ် 6 နံၣ်မး, နတၢ်ဂီၤဒီး အဘၣ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲး တဘၣ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲး အဒိပတဲတဘၣ်အီၤမ့ၢ်လဲၣ် တဘျီတခီၣ်န့ၣ် ပှၤဒိဃာ်တၢ်ဂီၤဖးယံာ်လံနာ်က့, ဖးက့ၤပာ်လီၤကဒါဝဲသ့ယံာ်မး, ဒီးအဝဲန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢ Karen Village Myanmar to withdraw အဝဲန့ၣ်လၢ 5, 6 နံၣ် လၢပူၤ 6 နံၣ်. အဝဲန့ၣ်လၢ 2 နံၣ်, အဝဲန့ၣ် 6 နံၣ်, အဝဲန့ၣ် 2 နံၣ်, တၢ်ဂီၤန့ၣ် ပကထံၣ်ဝဲကလုာ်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 မးဝဲဒၣ်, ပတဲယၤလၢ အါတက့ၢ်လၢအအိၣ်ဝဲဒီးပှၤ ပတဲလၢအါတက့ၢ်လၢပှၤကညီ အတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ် ပာ်ဒီဒူၣ်ညါမး နမ့ၢ်ဆီၣ်လၢပှၤကညီသုးဒီး အဝဲကလဲၤဝဲတခါတခါမး, ဒီးတၢ်ဂီၤဒီးတၢ်ဂီၤလီၢ်လံၤ, တၢ်ဂီၤတၢ်တခါဒုးတမ့ၢ်ပှၤကညီမး ကဲ Vietnam မးနီၤ. ခီမီန့ၣ်မ့ၢ်ဆီၣ်လၢ နမ့ၢ်ဃုကွၢ်ဝဲတၢ်ဂီၤန့ၣ် နထံၣ်ဝဲဒီဒူၣ်လၢ internet ပူၤလၢ တၢ်ပျီပူၤန့ၣ်လၢ ခီမီန့ၣ် ကဲဝဲပှၤကညီ, ဆီၣ်ပှၤကညီဒီဒူၣ်ညါမး, နာ်က့အီၤဒုးန့ၣ် ပတဲလၢတၢ်ဂီၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤတဘျီတခီၣ်ဒုးဒီး နကွၢ်လီၤက့ၤအီၤဒုးဒီး အကဲဝဲတၢ်သ့ၣ်နီၣ်တခါအံၤမး ဝဲဒၣ်တခါတကဲပှၤကညီလီၤမး, တၢ်ဂီၤလၢတၢ်ဂီၤလီၢ်လံၤ. နမ့ၢ်ကွၢ်ဒီးကဲတၢ်သ့ၣ်နီၣ်တခါအံၤလီၤမး, အဝဲဒၣ် ကဲပှၤကညီဖိတကလုာ်အံၤ, ဝဲ နာ်က့န့ၣ် တနံၤညါဟီဒုးန့ၣ် ယကဖးန့ၢ်သုလံာ်တခါ, ကွဲးဝဲဒၣ်န့ၣ်လဲၣ်န့ၣ် လံာ်တခါအံၤန့ၣ် ကွဲးဝဲဒၣ် တၢ်မၤလၤကပီၤကီၢ်သူလ့ၤမုၢ်နံၤမးနီၤ, တၢ်လၢကီၢ်သူလ့ၤမုၢ်နံၤန့ၣ် လါယူၤလံဒီး 14 သီန့ၣ် 2024 နံၣ်န့ၣ် ပှၤဒိဝဲဒၣ်ကီၢ်သူလ့ၤန့ၣ်လၢ 1950 ဒီး မ့ၢ်နာ်ဝဲတနံၣ်ညါန့ၣ် ပှဲၤထီၣ် 71 နံၣ်မး. 71 နံၣ်မးနီၤ, အဃိန့ၣ် တၢ်မၤလၤကပီၤကီၢ်သူလ့ၤမုၢ်နံၤ, လါယူၤ 14 သီ 2024 နံၣ်နီၤ, တၢ်ကွဲမုာ်အိၣ်ဃုာ်ဒီးတၢ်တူၢ်လိာ်ဂီၤတၢ်အီၣ်, ဒီးမုၢ်ထူၣ်တၢ်အီၣ်ကွဲးဝဲနီၤ, ဆူကီၢ်သူလ့ၤဖိမုၣ်ဖိခွါ ထံဖိကီၢ်ဖိ သးအိၣ်ဒီးအဲၣ်ဘၣ်ကီၢ်သူလ့ၤခဲလၢာ်, ပသးအိၣ်ကွဲမုာ်ဘၣ်သုကိးဂၤဒဲး လၢသုကမၤချုးမၤဒၣ်သးဒီး ဟဲထီၣ်ဃူထီၣ်ဖိးသးမၤလၤကပီၤကီၢ်သူလ့ၤမုၢ်နံၤဃုာ်ဒီးပှၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်မၤလၤကပီၤကီၢ်သူလ့ၤမုၢ်နံၤ တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲမုၢ်နံၤတၢ်ဆၢကတီၢ်ဒ်လၢလာ်အသိးန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကီၢ်သူလ့ၤမုၢ်နံၤဒုး ပှၤတနၢ်ဟူဘၣ်မၤလၤကပီၤအါကျီကျီဘၣ်မးနီၤ, ကွဲးလၢမုၢ်နံၤန့ၣ် လါယူၤ 14 သီ 2024, တၢ်လီၢ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ တဲဝဲဒၣ်လၢ 43566 Ginger Avenue, Harris, Minnesota, အမဲရကၤမးနီၤ, အမဲရကၤမးနီၤ, တဲဝဲဒၣ်လၢတၢ်မၤလၤကပီၤ အဝဲညါန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် တၢ်ဆၢကတီၢ်ဒီး တၢ်ရဲၣ်လီၤကျဲၤလီၤတဖၣ် တဲဝဲဒၣ် ဂီၤခီ 8 နၣ်ရံၣ်တုၤနၣ်ရံၣ် 10 န့ၣ် ဟဲတုၤဒီးဟံးန့ၢ်ဂီၤတၢ်အီၣ်အဆၢကတီၢ်ဧါ, ပှၤဒူၣ်ပှၢ်ကဒုးအီၣ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီနၤ, မ့ၢ်လဲၤဒုးအီၣ်ဘၣ်လီၤတံၢ်လံတၢ်ခါန့ၣ်, ဂီၤနၣ်ရံၣ် 10 တုၤလၢ 12 နၣ်ရံၣ်တခီ တၢ်မၤလၤကပီၤကီၢ်သူလ့ၤမုၢ်နံၤမိၢ်တၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤအီၤ, တၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤန့ၣ် စးလၢနၣ်ရံၣ် 10 မးနီၤ. အဝဲန့ၣ်ဒုး မ့ၢ်လဲၤတုၤလၢ 9 နၣ်ရံၣ်နကအီၣ်ဘၣ်, နၣ်ရံၣ် 10 အီၤဒုး နမ့ၢ်လဲၤတုၤနတအီၣ်ဘၣ်လၢၤဘၣ်, လဲၤက့ၤလၢတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤလီၤ, မုၢ်ထူၣ် 12 နၣ်ရံၣ်, 12 နၣ်ရံၣ်တခီ 12 နၣ်ရံၣ်တခီတုၤလၢ 2 နၣ်ရံၣ်ဒၣ်န့ၣ်, ဟံးန့ၢ်သကိးမုၢ်ထူၣ်တၢ်အီၣ်, ပှၤဒူၣ်ကဒုးအီၣ်တၢ်ကနၤလီၤ, ပှၤဒူၣ်ထံဆါလီၤ, တဲဝဲဒၣ်ကဒုးအီၣ်ဒၣ်, ဖဲမုၢ်ထူၣ်န့ၣ်ဒီး မုၢ်ထူၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်, 12 နၣ်ရံၣ်တခီတုၤလၢ 2 နၣ်ရံၣ်န့ၣ်ဒီး ဟံးန့ၢ်သကိးမုၢ်ထူၣ်တၢ်အီၣ်မး, ဝဲဒၣ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီနၤ, ဟါခီ 2 နၣ်ရံၣ်တုၤလၢ 4 နၣ်ရံၣ်န့ၣ်, တၢ်ကတိၤ ဟါခီ 2 နၣ်ရံၣ်တုၤလၢ 4 နၣ်ရံၣ်န့ၣ် တၢ်ကတိၤပဲာ်ထံနီၤဖး ဟ့ၣ်ခီဟ့ၣ်နီၤဘၣ်ဃးကီၢ်သူလ့ၤ တဲဝဲဒၣ်နီၤ. လၢဟါခီ ဟါခီဃီဒုန့ၣ် 4 နၣ်ရံၣ်တုၤလၢ 8 နၣ်ရံၣ်ခီန့ၣ် ကီၢ်သူလ့ၤသးစၢ်တၢ်မၤသကိး တၢ်အပူၤအိၣ်ဒီးတၢ်ဆါ တၢ်အီၣ်တၢ်အီ တၢ်ဖိတၢ်လံၤတဖၣ်မ့ၢ်နီၤ. ဟါလီၤခီလၢ 4 နၣ်ရံၣ်ဃီဒုန့ၣ် ဝဲ 4 နၣ်ရံၣ်တုၤလၢ 8 နၣ်ရံၣ်တခီန့ၣ် ဝဲန့ၣ် ပှၤကဆါဒီးတၢ်အီၣ်တၢ်အီ ယဆိကမိၣ်န့ၣ် အကဃုအါထီၣ်စံးပာ်ကီးတခါခါနီၤ. ဟါခီ 5 နၣ်ရံၣ်တခီတုၤလၢ 8 နၣ်ရံၣ်တခီန့ၣ် တၢ်သူၣ်ဝံၣ်သးဆၢ သူၣ်ဖှံသးညီဆၢဂ့ၤဆၢဝါကီၢ်သူလ့ၤမ့ၢ် အိၣ်ဒီးတၢ်သူၣ်ဖှံသးညီဖဲန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ်တၢ်လီၢ်န့ၣ်လၢ Minnesota နီၤ. မၤန့ၢ်မ့ၢ်သုမ့ၢ်ဒိၣ်ယဲ Minnesota တၢ်လီၢ်န့ၣ်လၢ Minnesota နီၤ, လၢ 455 လၢ 43566 Ginger Avenue, Harris Street, MN, Minnesota လၢကီၢ် USA မ့ၢ်နီၤ. USA ဒ်ပှၤမၤ အဝဲ Minnesota န့ၣ် ပှၤမၤလၤကပီၤဝဲကီၢ်သူလ့ၤမုၢ်နံၤခံနံၣ်သၢနံၣ်လံဘၣ်ယၤနီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်လၢထံကီၢ်ဂၤဒီး ယဆိကမိၣ်ဒ်န့ၣ်မ့ၢ် ကမၣ်ဒီး ပှၤလၢ Minnesota တနီၤနီၤဒ်ဒီး သူၣ်ဆူၣ်သးဆူၣ်လၢဟဲတုၤလၢ ကီၢ်အမဲရကၤန့ၣ် တသးပ့ၤနီၣ်ဂ့ၤဒံး အဝဲအထံအကီၢ်ဘၣ်မ့ၢ် တဘျီခါဒီးအိၣ်ဝဲလၢကီၢ်သူလ့ၤပူၤဒီး သ့ၣ်နီၣ်ဂ့ၤကီၢ်သူလ့ၤယ့ၢ်မ့ၢ် ဆိကမိၣ်န့ၣ် မၤဝဲတၢ်သ့ၣ်နီၣ်ဒ်သိး တခါယ့ၢ်လီၤမ့ၢ် ကဖးဝဲလဲၣ်ဒီး တၢ်မၤမူထီၣ်မၤလၤကပီၤက့ၤကီၢ်သူလ့ၤမုၢ်နံၤအတၢ်ပညိၣ် သၢထံၣ်. တၢ, တၢ်ပာ်ဖျါထီၣ် ဒီးဒုးသ့ၣ်ညါအါထီၣ်ပှၤဂၤဘၣ်ဃးဒီးကီၢ်သူလ့ၤမ့ၢ်. ဝဲန့ၣ်ဂ့ၤလီၤ. ဘၣ်ဒုးသ့ၣ်ညါထီၣ်ပှၤတနီၤ ကီၢ်သူလ့ၤမ့ၢ်တကျၢၤဘၣ် ဝဲန့ၣ်မ့ၢ်လဲၤတဲအီၤလၢ တဲနၤလၢကယံၤပံၤနဲ, တဲနၤလၢကညီကီၢ်စဲၣ်ဒီးယုၢ်ဒီး အဃိန့ၣ်ကဘၣ်သ့ၣ်ညါကီၢ်သူလ့ၤန့ၣ်ဂ့ၤလီၤ. ပှၤကညီဖိန့ၣ် သ့ၣ်ညါ အတၢ်စံၣ်စိၤတဲစိၤဝဲဒုးလၢ တဲလဲၣ် တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတကဲးတမှဲးယ့ၢ်မ့ၢ်နီၤ. တၢ်ကတိၤန့ၢ်ခဲဒီးပာ်ဖျါထီၣ်ပပှၤကလုာ်လၢအအိၣ်လၢကီၢ်သူလ့ၤအပူၤတဖၣ် အတၢ်ဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ခီဖျိပယီၤသုးတဖၣ်အတၢ်ဟဲဆီၣ်တံၢ်မၤနၢၤဆီၣ်ဘံၣ်ဆီၣ်ဘၢ တဲဝဲဒၣ်ခီမီန့ၣ် ကတဲဖျါထီၣ်ခီမီပှၤကညီဖိအိၣ်လၢကီၢ်သူလ့ၤဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်မၤနၢၤမၤဖှီၣ်အီၤမ့ၢ်နီၤ. အနၢ်ပီၢ်တကတဲဝဲဒၣ် သၢထံၣ်ဒ်န့ၣ် တၢ်အိၣ်ဆၢထၢၣ်လၢပပှၤကလုာ်လၢအအိၣ်လၢကီၢ်သူလ့ၤအပူၤတဖၣ်အဂီၢ်ဒီး ကတိၤကတဲာ်ကတီၤ တၢ်လၢခါဆူညါအဂီၢ် ဒ်အဝဲသ့ၣ်ကအိၣ်ဒီးတၢ်သဘျ့ဝဲဒီးတၢ်ပူၤဖျဲးဒီးခီမီဒ်သိး ခီမီလၢဘၣ်ဃးလၢတၢ်ကတိၤန့ၢ်ခဲဒၣ်ခီမီပပှၤကလုာ်ထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤဘၣ်န့ၣ် မ့ၢ်မၤကသ့တခါခါဂၤဆိကမိၣ်န့ၣ်နီၤ. တၢ်မၤလၤကပီၤကီၢ်သူလ့ၤမုၢ်နံၤအံၤ ဘၣ်တၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤအီၤလၢ ကီၢ်သူလ့ၤမုၢ်နံၤ ရဲၣ်ကျဲၤကမံးတံာ်န့ၣ်လီၤ. တဲဝဲဒၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်ရဲၣ်ကျဲၤမုၢ်နံၤနာ်က့ဒုး အတဟ့ၣ်လီၤဝဲမံၤသၣ်ဒုးနီၢ်အိၣ်နီတဂၤဘၣ်. ဒီးနမ့ၢ်ကွၢ်လၢခီဒီး ကီၢ်သူလ့ၤဒုးမၤသးကါအံၤမ့ၢ်နီၤ. ကီၢ်သူလ့ၤဝဲန့ၣ်လၢကီၢ်ပယီၤလၢန့ၣ် ယိၤကီၢ်ဒီးကီၢ်သူလ့ၤမ့ၢ်နီၤ. ဒီးတဲဝဲဒၣ် အဝဲန့ၣ်ကီၢ်သူလ့ၤဟီၣ်ခိၣ်ဂီၤမ့ၢ်နီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ် တၢ်တခါအံၤ ယဆိကမိၣ်န့ၣ် အဝဲ ဒုးသ့ၣ်ညါလိာ်သးမ့ၢ်နီၤ. ပှၤလၢအသူၣ်အိၣ်သးအိၣ်ဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ပှၤလၢ ခီမီအဲၣ်ဒိးဟဲဝဲတဖၣ်ဒုးသ့ၣ်ညါဒီး ယဟံးန့ၢ်လၢ Facebook လီၤ. ဟံးန့ၢ်လၢ Facebook န့ၣ် Facebook ခိၣ်တီန့ၣ် မ့ၢ်မတၤလဲၣ်န့ၣ် Facebook ခိၣ်တီန့ၣ် ဟဲန့ၢ်လၢ Thomas Thu Facebook ပူၤန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဝဲဒၣ်ဒုးဆိကမိၣ်ဒီး တၢ်သံကွၢ်မ့ၢ်အိၣ်ဒီးဒုး နသံကွၢ်လၢ Thomas Thu န့ၣ်ကသ့လီၤ. လၢ flyer ပူၤဒုး ယတထံၣ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်ဟ့ၣ်ခီဟ့ၣ်နီၤတခါလၢဘၣ်ဃးဒီးလၢ အဝဲဒၣ်ကီၢ်သူလ့ၤမုၢ်နံၤမ့ၢ်နီၤ. ကီၢ်သူလ့ၤမုၢ်နံၤဝဲပှၤကညီဖိဒုး အါတက့ၢ်ဒုးတနီၤနီၤဒုး နမ့ၢ်ကိးလၢကီၢ်သူလ့ၤဒုးတူၢ်လိာ်, တနီၤနီၤဒုးတတူၢ်လိာ်ဘၣ်. လၢကီၢ်သူလ့ၤဒုးဒီးအိၣ်ဒၣ်အမံၤလီၤ, အဝဲပဒိၣ်ပပှၢ်တအိၣ်ဘၣ်. တၢ်ကီၢ်သူလ့ၤထံဖိကီၢ်ဖိကအိၣ်ဒီးခိၣ်ဂီၤဒီးတအိၣ်ဘၣ်. အိၣ်ဒီးအမံၤဒီးတဘျီခါန့ၣ် ပှၤခိၣ်ပှၤနၢ် လၢစီၤဘးအူကၠံကၠိဒီးစီၤပၤဒုးအိၣ်ထီၣ်ဝဲကီၢ်သူလ့ၤပဒိၣ် ကီၢ်သူလ့ၤမုၢ်နံၤဒီးအိၣ်ထီၣ်ဖဲန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. ဒီးပှၤလၢခံလၢလာ်တကၠိဝဲဒုးဒီး ပကၠိဒုးပမၤနာ်က့ဒုး မ့ၢ်ကန့ၢ်အတန့ၢ်အတတဲတဘၣ်. ယထံၣ်လၢပှၤတနီၤဒုး အဲၣ်ဒိးဒုးအိၣ်ထီၣ်က့ၤကီၢ်သူလ့ၤပဒိၣ်, အဲၣ်ဒိးမၤမူထီၣ်က့ၤကီၢ်သူလ့ၤပဒိၣ်ဒီး အဲၣ်ဒိးအိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး အဲၣ်ဒိးလၢပှၤကညီကအိၣ်ဒီးပဒိၣ်ပပှၢ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ဒုး မၤတဘၣ်ဘၣ်. ပှၤတနီၤဒုး မ့ၢ်အဝဲတတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ်ကီၢ်သူလ့ၤပဒိၣ်ဘၣ်, အဲၣ်ဒိးလၢကဘၣ်အိၣ်လၢကီၢ်ပယီၤပဒိၣ်, ကဘၣ်မ့ၢ်ဒၣ်လၢကီၢ်ပယီၤပဒိၣ်, မ့ၢ်မးအိၣ်လၢယိၤကီၢ်ဒီးယိၤပဒိၣ်, ဟဲအိၣ်လၢအမဲရကၤဒီးအမဲရကၤပဒိၣ်လီၤ. ပှၤတနီၤဒုးတအဲၣ်ဒိးလၢအိၣ်ဒီးကီၢ်သူလ့ၤပဒိၣ်ဘၣ်. ပှၤတနီၤလီၢ်ကီလၢအိၣ်ဒီးကီၢ်သူလ့ၤပဒိၣ်အဃိန့ၣ်မၤတဘၣ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ်ပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိအါဂၤတၢ်မိၣ်န့ၢ်သးလီအါမံၤ. ပှၤကညီတနီၤဒုး ပှၤတနီၤဒုး အဲၣ်ဒိးဝဲမုာ်ထဲတၢ်ကရၢကရိလီၤ. တဲဝဲမၤလၢတၢ်ကရၢကရိန့ၣ် မုာ်ကဒါဃီတဲဝဲဒၣ်, မၤလၢပဒိၣ်ပပှၢ်န့ၣ် ရှုံး တဲဝဲဒၣ်. အဃိန့ၣ် ပှၤအါဂၤဒီးမိၣ်န့ၢ်သးလီတၢ်အမံၤ ပတဲတဘၣ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး တဟါညါအံၤဒုး တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤဒုး လၢအဂၤဒုးတအိၣ်ဘၣ်, ယဟးဖးဘၣ်တၢ်ကစီၣ်ဒုး တၢ်ကစီၣ်ဒုးအိၣ်ဒီဒူၣ်မး, ဒီဒူၣ်န့ၣ်လၢကလီၤသူၣ်ပိၢ်သးဝး ဒိၣ်ဒိၣ်ထီထီဒုးတအိၣ်ဘၣ်. အိၣ်ဒၣ် တၢ်ဒုးတၢ်ယၤဒီး အိၣ်ဒၣ် Ukraine ဒီး Russia န့ၣ် ဒုးလိာ်သးပိာ်မး, အံၣ်စရ့လးဒီး Palestine ခးလိာ်သးပိာ်မး, ပှၤဒူၣ်န့ၣ် ပှၤအံၣ်လိာ်သးပိာ်မးလီၤ. လီၤဆီကဒီးခဲဒီး ကီၢ်ပယီၤနာ်က့ဒီး နမ့ၢ်ကွၢ်တၢ်ကစီၣ်နာ်က့ဒီး လီၤဆီတအိၣ်ဘၣ်. အိၣ်ဝဲဒၣ်ပယီၤလဲၤ ပှၤလဲၤဟံးန့ၢ်ပယီၤသုးတၢ်လီၢ်တဘျီဘျီ, ပယီၤထီၣ်ဟံးန့ၢ်ကဒါက့ၤတဘျီဘျီ, လီၤတိၢ်လီၤဆီဒုးတအိၣ်လၢကိၢ်ဂီၤမး ခါညါအံၤန့ၣ်. နာ်က့ၤခီဒုးဒီးမ့ၢ်ထံၣ်လၢလီၤတိၢ်လီၤဆီလၢမၤလီၤသူၣ်ပိၢ်သးဝးမ့ၢ်ဝဲဒီး ကဒုးသ့ၣ်ညါသုမီၢ်လၢခါဆူညါ ယနီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်တခါလၢ ယဆိကမိၣ်တၢ်မၤလၤကပီၤတခါဒီး Minnesota ဒုးမၤဝဲဒၣ်တဘျုးနံၣ်လၢအိၣ်ဒီး လၢခံဒီးကီၢ်အမဲရကၤကီၢ်ပူၤမ့ၢ်ဂ့ၤ လၢကီၢ်လၢဂၤန့ၣ်မ့ၢ်အဲၣ်ဒိးမၤ ခီဒုးတၢ်အဲၣ်ကဲတၢ်ကီတၢ်ခဲယဲၢ်. ပှၤတနီၤဒုးအိၣ်ဖျဲၣ်လၢဒဲကဝီၤပူၤယါန့ၣ်လီၤဒီး အထံကီၢ်တအိၣ်ဘၣ်. တမ့ၢ်ဝဲကီၢ်သူလ့ၤဖိယဲၢ်ဘၣ်, တမ့ၢ်ဝဲယိၤကီၢ်ဖိယဲၢ်မ့ၢ်, တမ့ၢ်ဝဲလၢကီၢ်ပယီၤဖိယဲၢ်ကွၢ်ကးယဲၢ်ဒီး အဃိန့ၣ်မ့ၢ်တနီၤဒုးဒီး မ့ၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်လၢကီၢ်သူလ့ၤနာ်က့ဒီး ကီၢ်သူလ့ၤခိၣ်ဂီၤတအိၣ်လၢပယီၤခိၣ်ဂီၤဒီး ကွၢ်ကးယဲၢ်အဃိန့ၣ်လၢ ပမၤကီၢ်သူလ့ၤမုၢ်နံၤလၢကစှၤယၤယဲၢ်ဒီး မ့ၢ်အိၣ်ဒီးကီၢ်သူလ့ၤပဒိၣ်, မ့ၢ်အိၣ်ဒီးကီၢ်သူလ့ၤခိၣ်ဂီၤဒုးဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ် ပမၤကီၢ်သူလ့ၤမုၢ်နံၤဒုးကအါမးနီၤ. တၢ်စှၤယၤလီၤဒုး အဝဲဒၣ်နတဲတဘၣ်ယဲၢ်မး နတမံၤတမံၤဝဲန့ၣ် အိၣ်ဒီးဟ့ၣ်ခီဟ့ၣ်နီၤလီၤမး က့ၤလီၤ. တၢ်ဘျုးတၢ်ဘျုး ကိးဂၤဒဲးလီၤ. အိၣ်ဒၣ်ကးလီၤ.